Gih tui ƀuh laih ñu, ră glaĭ kơ kâo, yua kơ kâo čiăng nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Giŏng anŭn hmư̆ ơi pơtao laĭ, gơñu đuaĭ nao. Laih anŭn pơtŭ gơñu hmâo ƀuh amăng gah ngŏ, ră anai đuaĭ nao hlâo kơ gơñu truh pơ anih ană nge dŏ. Pơ anŭn pơtŭ dŏ hĭ. Kơ gơñu ƀuh pơtŭ anŭn, gơñu hơ̆k mơak, hơ̆k biă mă. Gơñu mŭt amăng sang, laih anŭn gơñu ƀuh ană anet hăng H'Mari amĭ ñu. Gơñu bon kơkuh hăng kuai pơpŭ kơ ñu. Laih anŭn pŏk gơnam yom gơñu, laih anŭn pơyơr mah, kơyâo ƀâo ngui hăng kơtăk kơyâo ƀâo hiam biă mă kơ ñu. Yua anŭn ta ƀuh laih klâo čô pơtao anŭn ñu hnhai pơtŭ anŭn. Truh pơ pơtŭ pơčrang anŭn, hlăk đa war rơmô, ñu ƀuh nao, laih anŭn H'Mari amĭ ñu, laih anŭn ană ñu Khua Yang Yêsu, laih ñu ƀuh nao amăng war rơmô, ƀuh nao ană Yôsep. Ñu mă laih anŭn kơtăk ƀâo ngui, kơtăk ƀâo hiam, wang mah, ñu pơyơr hăng ană nge anŭn. Anŭn ñu mă gơnam yom, kơtăk ƀâo hiam, anŭn ƀing khua đôč. Tui pĕk mơ̆ng ƀrơi jăn. Ƀing khua ti ngă wang mah, ti răk amăng sang. Ngă plơi pla ta ñu ƀu ngă djơ̆ wang, ti ngă djơ̆ prăk kăk ti răk amăng sang. Mơ̆ng anai dŏ anai mơ̆ng gah mơ̆ng gah. Ta ƀuh laih, ñu hmâo wang mah yom đôč tơhnal ñu khŏm pơyơr. Yua thâo lăng Yêsu jing pơtao Ơi Adai mơ̆ rah mă. Ană Ơi Adai pô, ta ƀuh laih. Lĕ lĕ ƀu ta anai dơ̆ng. Mơ̆ng anai ta jing mơnuih hlŭn. Dŏ pơ anai dŏ pơ adih. Wĭt mơnuih pih anŏk ta yua đĕ dŏ. Dŏ kơ glai rưng hmâo mơ̆n, dŏ ta čĭ čan hmâo mơ̆n, dŏ tang krông sang hmâo mơ̆n, dŏ tang brong hmâo mơ̆n, anai ayŏng adơi ta. Dŏ sang krĭ hmâo mơ̆n, dŏ čan hmâo čan adih, ta đĕ dŏ. Yua adih kơ yua ƀu ta lĕ, ta blĕ lĕ ta ƀu brong yơh. Yua mơ̆n yơh. Arăng ka tăng ôh ta, kơ wang, kơ mah, kơ phung. Yua ƀu hiam arăng ka tăng ôh ta. Son ơi khua ta mă čăm pô năp ñu tơgŭ. Kơ Ơi Adai, kơ tui anŭn ñu pap kơ ta. Dơ̆ng anai ngă khua ngă ta. Mơ̆ng anŭn arăng ka sem yơh. Ngă čô ơi tơm. Kâo mă čăm, mơ̆ tơ̆ng ngă čuă, mơ̆ nă ngui, hơget mơ̆ bơnơ̆ng hiam, čơ mă năm ƀơ̆ng, ƀôdah wang mah, ƀôdah čơkă, mơ̆ čang tăng. Ngă čô tĕ ih, yua ih may mắn Ơi Adai brơi. Mơ̆ či tăng ih, tăng gơñu mơ̆n. Mơ̆ng anŭn ta hơ̆k mơak yơh, ayŏng adơi ta. Kar hăng klâo čô pơtao Ơi Adai, klâo čô pơtao, ñu tăng ană Ơi Adai Yêsu Krist. Hăng pơ Betlehem, hăng war rơmô. Hăng pơ dah gơñu lăng, pă tơ̆ng dah nao yơh. Gơñu hmư̆ pơtao laĭ, gơñu đuaĭ nao, laih anŭn pơtŭ gah ngŏ, ƀuh mơ̆ng anai. Gơñu hmâo ƀuh mơ̆ng gah ngŏ, ră anai đuaĭ nao hlâo kơ gơñu truh pơ anih ană nge dŏ. Pơ anŭn pơtŭ dŏ hĭ. Kơ gơñu ƀuh pơtŭ anŭn, gơñu hơ̆k biă mă. Gơñu mŭt amăng sang, laih anŭn gơñu ƀuh ană anet hăng Mari amĭ ñu, gơñu bon kơkuh hăng kuai pơpŭ, gơñu pŏk gơnam yom gơñu, laih anŭn pơyơr mah, kơyâo ƀâo ngui hăng kơtăk kơyâo ƀâo hiam biă mă. Amăng bruă rơpơi Ơi Adai pơđar kơ gơñu anăm glaĭ laĭ pơthâo kơ Hêrôd ôh, laih anŭn gơñu glaĭ pơ čar gơñu pô, pơ jơlan pơkŏn. Bruă đuaĭ pơ čar Êjip. Anai ta hơ̆k mơak ih, ta hmâo ƀing kơna ta ƀuh ngam lĕ. Hơjăn ih hă, pô lĕ lui hlâo rem hă? Anh rem anh.